Tini Sukrobar, saja kaham joto no, khaphang ni kha kaham, akhe kha ni chubai joto chini Tiprasa dopha, akhe chini Bru dopha, chini joto 19 dopha no kha bai khakchangmo hambai yaphai ou. Tini bises kautma tui ye chung salaima le, jara Tripura ha ni raja, bo ha ni raja 184 jona tuidul ye phaimo tini 70 bosor ni skang wo bo Tripura raja bo purthimbi no bera ye, chung no yak kaoh khainang ye, Bharot bai pal onglai ye, Bharot wo chung joto tonglai ye, tini Bharot bai nagorik khe onglai ye pal tonglaimo ni deing yo tini chung 70 bosor ka ye thangphai ha. Bo 70 bosor kamo ni yakgu wo chini jara Tiprasa takhu rao bini bai búthai yag ou, bini bai touhthai yag ou, bini bai kauthai yag ou, bini bai ret khe yag ou, bini bai gbangma chini Tiprasa dopha rao no búthaih ye mthoipai khui yag ha takhu rao. Tini chung kha sa ya, chung siphai ya, 70 bosor bini bai satao pitao khe ye, saphu dalao muislao khe ye, khe timo no chung nai ye nuh ya dei kheno, chini ha ni Tiprasa dopha rao tini lasing ye tongpai khou. Bo ni baoh ye no chung IPFT ni saoh wo andolon khe ha, abo ni skang chini mma-mpha rao TUJS amol wo andolon khe ha, abo ni skang gbangma andolon khe ye ha bai jati ni khe andolon khe phai ha, arpho chini kuno success ong ya. Tini chini Tiprasa dopha rao lai thangnai IPFT bai BJP alliance khe ye Tipraland mai khe chung je bai pho pal ong nai hing ye, chung Tiprasa dopha rao pal onglai ye songothon khe phaimo ni yakgu wo pho chini kuno Tipraland ni kau sa yag ya, akhe chini maimar chini je rat nangmo abo kau chung no the pho sa ye khnari ya ongmo ni baoh ye, bari khe chini bkha dukho nang ou. Takhu rao, bo ni baoh ye no chung taoh le joto thangsa Greater Tipraland ni baoh ye, movement no tuiphai mai nai ni baoh ye joto Greater Tipraland ni andolon no khailai phai ha. Chini Greater Tipraland, chini bsa ha bkái nai, chung bsa ha phaing tong, asuh no phiouh ye chung phnuh ye, chini Greater Tipraland ni movement no tuiphouh nai joto Tiprasa tongnai takhu rao, nrao phaipai si di, bubagra, o ha ni bagra no pal rilai na. Chini o ha ni bagra ni baoh ye tini bung doctor wo bsaoh hamya, bsaoh nai ye tong ou. Bini bsaoh ham panda mai ye phai mai nai ni baoh panda wo, o ha ni jara Tiprasa bosong, Tiprasa takhu rao uaingsouh ye, tin Tiprasa dopha ni hamkhrai tuibi phai mai nai, Tiprasa dopha no mthang ye phiouh mai nai ni baoh panda wo, chini bubagra no loge ri ye, bini baoh ye chung janja ni khathoimo Isor ni thing yo uaingsouhma saing na hing ye, chini Tiprasa takhu rao no pal saingphi ou. Akhe chini Tiprasa takhu rao no, jara chini slái houhgra chrai, hing khe aini sob hakla hapal no khe ang khlum ja ou, akhe aini mma mpha no khe ang mang sorman ri ou, akhe sinai nuhnai gyan burdi gnang rao nobu ang hajar hajar brom ri ye, joto no aini khorang ksu bai, tini aini khorang papi, aini khorang ksu bai joto no request pal saing ou, joto no message khe ou, tini chung phai di, 2024 ni Lok Sabha wo MP election ni baoh ye chini Tiprasa dopha rao thangha khe ye chung Parliament wo kau sanaima, chini Greater Tipraland ni movement no tuikhouh ye sanai ni baoh panda wo, Lok Sabha MP election wo chung je khe pho MP plái yag naima saohthaihlai na hing ye joto chini Tiprasa takhu rao no pal saing ou. Tini chini para para school hamya, school tong pho master phai ya, ICDS center rao tong pho, tini ICDS ni master rao pho no kuno phai ya. Tini gbangma lama kroi, tui kaham manung ya, hospital kaham kroi, mthi wa thi maithao ya, tini kthoi kma ong pho, bipod apod ong pho, chini Tiprasa, amchai akhe chini Tiprasa dopha ni para rao wo, tini bibhinno khaukchuimo bai, tini chung tonglaipai ou takhu rao, bo ni bo ye se saya pho youh ya, bo ni bo ye se chung Greater Tipraland ma saing ou, Greater Tipraland mai khe, chini ja khaukchui tongmo, chung abo no successful khe ye, tui kroi zaga wo tui rimai nai, current kroi zaga current khe mai nai, hospital center kroi zaga wo center rimai nai, school kaham kroi zaga wo school kaham khe mai nai, school kroi zaga wo school rimai nai, ICDS center kroi zaga wo ICDS center rimai nai, ICDS master phai ya ong tong pho brao no chung kaba ye rimai nai. Bo ni bo ye se chini full movement ni power chung nang ou. Chini 84 ta doptor tong ou state bo, 84 ta doptor no chung la nai. Chini mul power nangmo ni bo ye se tini chung Greater Tipraland ma saing ou takhu rao. Bo ni bo ye joto no pal saing ou. Phai di chung buskang ni 2024 ni tini Lok Sabha keba MP Sabha wo chung, MP election keba Lok Sabha ni election wo chung joto jonogon mchi ye, chung jonogon wari chung Tiprasa ni jonogon ong ye mchinai krung ong ye, chung buskang phainai 2024 ni MP election no chini bubagra no nangkhruh ye, bubagra ni warriors rao je bagra chung ye sungsamo, abo no chung nangkhruh ye 100% plái khe ye MP chung hoihmai nai ni baoh panda wo joto no tini kau kchaih ye ma kabau ja ou. Chini khaukchuimo sathai nang mi, chini maithai nang mi, chini maimar nang mi. Bo chini maimar chung waiha le tini 100 bosor wo chá ye drao ma no chung, chung soni nang ou hing ye joto no pal saing ye kaba ou. Boron jora no ang kau sakromo tong khe no uaingsouh khoma khe di, ang saderamo tong khe no uaingsouh ye khoma khe di, chámo tong khe no uaingsouh ye kho ye, noni khunju kthar bai khna ye yachaoh ye samung tang ja di hing ye joto chini Tiprasa rao no pal saing ou. Akhe no bo channel no subscribe khe ya kho ong khe no uaingsouh ye subscriber khe lai ja di. Akhe no like, share, comment khe khruh ja di. Noni nangkhruhmo mai khe ang tre kautma gbangma para rao tini berai ye school hamya ongmo, tini bibhinno hamya ongmo rao no berai ye phnuh ni mai ni khau kha bahcha ou. Tini aini like, subscribe, share no joto nangkhruh ja di hing ye joto no koi ja ou, joto no kchaih ja ou, joto no aini channel nai tongnai takhu rao no first poila nching yo paithai hanjora nai tongmo ni bai ye khakchang ha, joto no khlum ha.